कारे मकोड़ा, आखी रात क्यां गियो तो कारे? फोन लगई ने तो जातो। मांके फोन तक नी कीदो, तारो फोन ही बंद आई रियो तो काले कारे। हाँ, क्यां के जाओ तो फोन तो लगई ने जाओ के। के क्या कर दिया शा? नी, के जाऊं तां पूछी जाऊं अबे? अतरा खराब दन है मारा अबे? के काम थी कड़ी जाओ तो उनको मतलब पासे के फोन का फोन लगई दो थांके। फोन की बैटरी डाउन थी, के लगातो फोन मु? मारे तो हवेरा मालूम पड़ी कि मारे पीयर गया था थी। मारे भाई जी को ने मारे भाई को फोन आयो के काले जमई यां गाम में आया ने घरे ही नी आया ने, वना जिम्या निकली आया ने, वना मल्या ही। थारा भाई थी मल्यो तो मु। घणी खातिरदारी कीदी वणे मारी। या नी की थारा भाई जी ने के सोरो घरे बुलई ने लायो तो जिया जी है। ए लाड़ी, तू ही रागा करवा लागी। अणी सोरा जिमा दे कोनी काए। हापड़ा दे अणे, दो दन वइया अणे करती बारे गया ने। ले हापड़ा दे, जिमा दे, फिर बात कर लीजे। जावा दे अणे घर में। ए मकोड़ा, थो दो दिन थी होतो फरियो रे मु। क्यां गयो तो थो? थो मालम है कई वी रियो गाम में? अरे मार साहब, कई वी रियो गाम में अशो? ने मो क्यों होता फरिया थी? अशो कोई काम पड़ी गयो मारती? अरे मकोड़ा, गाम में सुनाव आइयो है। आपणे यहाँ महिला सीट आई है। ए जो चुनाव कैंसिल होया 3-4 महीना पहला, वी फिर आया है। ने पढ़ी लिखी योग्य महिला है खड़ो करनो आपा है। तो माला में रूपली आज खड़ो करांगा आपी। गाम में अणती भणी पढ़ी कोई कोनी और। ओ मार साहब, कई थी यो सुनाव को रगड़ो मारे घर में लीने आया वापस। हऊ 4-5 महीना पहला शांत वइयो माहौल ने फिर थी नयो रगड़ो लीने आया। अरे मांके तो कणी ने उबो नी करनो, थांकी हिसाब थी गाम में देख लो दूसरो। नरी जणिया है, वणा कर दो उबा। या बड़ी-बड़ी, बड़ी-बड़ी करके ने मैं हऊ लाड़ी काम करवा लागी तो आड़े और साड़े लगावो थी। ओ काकी, कशा जमाना में जीवी रिया थी, हैं? गांव में आज सेवा को अवसर मल रियो थांके घर थी, थांकी लाड़ी है, और थी अणे पासे कर रिया है। अणकी पढ़ई यां काम में आगा, अणे वेवा दो आगे। गांव में घणा गरीब है, घणा लोगां की जरूरत है, सब लोगां की फार्म भरी सके, राशन कार्ड बनवाई सके या, सड़क, बिजली, पानी की व्यवस्था करी सके। अरे प्रधानमंत्री आवास लई सके या, कतरा काम करी सके या। थी अनकी जगह कोई अनपढ़ बनी जाएगा तो वणे मालूम ही नी पड़ेगा। आज मौको है थांके घर थी सेवा देवा को, और थी थांकी लाड़ी पाछे कर रिया। ओ मार साहब, अतरी बात मु नी जाणू। अरे, कपड़ा पड़ा, मारती रोटा नी वे। या सरपंच वणी जागा तो अणी मीटिंग में जाणो, वणी मीटिंग में जाणो ने। अरे, सोरा सोरी का ने अणके भाई जी का कपड़ा धोई दे रोज या। काम कर दे, मारे जेलो रेवो। मारे के दो तीन सोरा सोरी तो कोनी, तो दो तीन लाड़ी आई जागा। ओ मार साहब, थी भी नवा नवा काम लाओ। ए बाई, सरपंच वणेगा तो कई दन रात वहां कई पंचायत में थोड़ी बैठणो कई। पंचायत में तो 10-11 बजे बाद जाणो है। हवेरा पेली उठी ने थोड़ी जाणो कई। हाँ जेवर उठा करेगा या तो ने घर को काम भी करेगा। पंचायत में तो 11 बजे बाद बेठणो है। कई तू खाली घर के काम आटे अणे रोकी री है। देख मकोड़ा, मोन लागी रियो कि मिट्टू बा फिर थी उबा वेगा वी, वणा घणी इच्छा थी वणा की सरपंच वणवा की। और मोन लागे कि 2-3-4 महीना में वणा की इच्छा खत्म वीगी वेगा। तो मेहनत घणी करनी पड़ेगा आपा है। घर घर जाइने कितरू वोट आपी ली सका, कितरू वोट हमजाई सका, वो सब आपा ध्यान राखणो है। अणको मतलब यो कोनी कि भणी पढ़ी जो हाँ वणीगी सरपंच या। अरे भणी पढ़ी व्या बाद भी आपा घणी मेहनत करनी पड़ेगा। तू दो दिन थी क्यां तो, दो दिन पहला महिला सीट आइगी, सब लोगां ने मीटिंगा कर ली घर में कि कणे वोट देणो, कणे वोट नी देणो। ने मिट्टू बा अबे तक लोगां का कान भर दिया वेगा मिट्टू बा ने। तैयारी कर लो ने फार्म भरो काले। काकी, थाकी लाड़ी सरपंच बनवा दो ने फार्म भरवा दो ने। ने थाकी इच्छा नी वे ने भरावा की, तो फार्म थी भरो फिर। देखो, सरपंच तो थाके घर थी ज वणेगा। भले थाकी लाड़ी को फार्म भराओ ने थाको भराओ भले। हाँ, हाँ, बई को फार्म भरो थी तो। अरे, मु तो फार्म नी भरू ने, बई को भरो थी तो, बई हो रेगा सरपंच में, जमे भी होगा। ओ मारशा, ओ ई सरपंचाई हगले बारे मारती नी वे काम। ठिकाना के मारती अंगूठो लगवाई लो, लेना देना पड़ जा। मारे तो मारा बा, कपड़ा धोता, रोटा करता मो तो बढ़िया आवे। देखो मारशा, मारे लाड़ी भरी दो फार्म थी, मारो नाम लोज मत। तो ठीक है फिर मकोड़ा, काले सब तैयारी कर लो, काले लाड़ी को फार्म भर दा आपी, ने काले गांव में मीटिंग भी कर ला आपी। जो जो आपणे अंडे सब मली ने बात कर ला कि कितरू कई आपा है सुनाव में रणनीति करनी है। हाँ बिल्कुल मार साहब, मु काले ज फार्म भरी दूं ने काले आप सालजो मारे अंडे। कागज वागज से मने तक जे पहले थी। तो काले फार्म भर दा आपी। ठीक है, काले मला दाजी।